อาหารบ้านๆ ทานไม่เคยเบื่อ แต่ทำบ่เป๋นเนาะเจ้า ก็คือหมกหน่อไม้นี่แหละ หมกหน่อไม้พระราชทานแหมแล้ว หมกหน่อไม้นี่บ่ได้ใส่หมูสามจั้นเนาะเจ้า หมกหน่อไม้ก็หน่อไม้แต๊ๆ เนี่ย ใส่ผักกะแยง ใส่ผักชะอมนะเจ้า อันนี้คนอีสานเปิ้นหื้อมานะเจ้า คนฮู้จักเปิ้นฮู้ว่าเฮามัก ก็ทำหื้อดีๆ ทำหื้อจ้ะ สองสามห่อนะเจ้า เฮาก็เอามาใส่ช่องฟรีซไว้ อันนี้ก็หิ้วมาจากกรุงเทพฯ เจ้า อาหารอีสาน คนอีสาน คนพื้นที่เปิ้นทำเนาะ มันก็ตึงเหมาะตึงลำเจ้า ส่วนเฮานี่กิ๋นอย่างเดียวเจ้า กิ๋นได้หมดเจ้า อาหารอีสงอีสาน แต่ทำบ่เป๋น อาจจะทำได้อยู่เจ้า ถ้าทำแต๊ๆ แต่มันอาจจะบ่ลำเหมือนของเปิ้นยะเนาะ เพราะฉะนั้นเฮามีหน้าที่กิ๋น กิ๋นไปเจ้า วันนี้ก็หมกหน่อไม้ ก็จะมีลูกโดด แล้วก็จะมีบ่าแข้งหรือบ่าเขือพวงแกมด้วยนะเจ้า ขมอ่อมหล่อมเหมาะขนาด เคี้ยวทีกรุบๆ กรอบๆ อันนี้มักเนาะเจ้า แล้วแต่คนมัก ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก มักไผมักมันเนาะ บ่าแข้ง บ่าเขือพวงเนี่ย บางคนก็จะว่ามันขม อย่างเงี้ย ถ้าคนเปิ้นบ่มักอะเนาะ แต่ว่าส่วนตั๋วแล้วเป๋นคนชอบผักตี้มีรสขมเจ้า สะเดาหยังเอี้ยกิ๋นหมดเจ้า บ่าลิดไม้ก็กิ๋นเจ้า ป้อแม่เปิ้นปากิ๋นตั้งแต่น้อยเนาะ บ่ใจ้เพิ่งมาเริ่มกิ๋นนะเจ้า กิ๋นตั้งแต่น้อยแล้ว กิ๋นได้ทั้งผักสดผักลวกนะเจ้า พักหลังๆ นี่ก็จะเป๋นผักสดมากกว่า เพราะว่าขี้คร้านลวกเจ้า มันง่ายดี แล้วมันก็ลำคนละอย่างเนาะ บ่าแข้งนี่ถ้าเอาไปคั่วหรือเอาไปย่างก็หอมไปแหมแบบเจ้า แต่กิ๋นสดๆ มันก็จะกรอบเนาะเจ้าเนาะ ลำคนละแบบ ก็คนมันมักอะเนาะ กิ๋นแบบไหนมันก็ตึงลำเจ้า หมกหน่อไม้วันนี้ก็นัวดีขนาด นัวน้ำปลาร้ากะผงนัวก็บ่ฮู้ เฮาบ่ได้ทำเนาะ เปิ้นทำมาหื้อกิ๋น ก็ชอบกิ๋นรสชาติเนี่ยเจ้า บ่ต้องใส่หมู แบบหมกแบบแห้งๆ หมกใส่ใบตอง หอมๆ นะเจ้า ส่วนเฮามีหน้าที่กิ๋นเจ้า วันนี้ก็จะมีอันป๋าส้ม ป๋าส้มนี่ก็สั่งมาเจ้า วันนี้อาหารพระราชทานทั้งนั้นนะเจ้า บ่ได้ทำเจ้า มีแต่ข้าวเหนียวตี้หุงเอง คลิปนี้ก็ถ่ายวันอาทิตย์นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวตัดคลิปหยังเสร็จแล้ว อาจจะได้ลงวันไหนบ่ฮู้เจ้า เพราะว่าวันอาทิตย์วันนี้ช่วงบ่ายก็ต้องเข้ากรุงเทพฯ แล้ว เพราะว่าวันจันทร์ช่วงเช้า เฮาต้องเดินทางไปอยุธยาเจ้า หมกหน่อไม้วันนี้ก็อุ่นสองห่อเลยเจ้า ปกติอุ่นห่อเดียว ก็เหมือนมันจะบ่อิ่มอะเนาะ หิวข้าวเจ้า สองห่อนี่ก็บ่หมดนะเจ้า เก็บไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ กิ๋นอาทิตย์ต่อไปเจ้า บ่ได้ทิ้งนะเจ้า ของอันใดตี้เฮาทำบ่เป๋นนี่ โอ้ย เก็บไว้กิ๋นรอบต่อไปอย่างดี หมกหน่อไม้หอมๆ กิ๋นกับบ่าแข้งสดๆ กรอบๆ อันนี้แล้วแต่คนมักนะเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวลำๆ ตวยกั๋น